ہسٹری میکر بلوچی۔ دروت و دراہ بات، شرپمندیں چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتگ ات، وش و دراہ و سلامت بات ات۔ امروز بہاراں بات ات، گم و گڑتی مگندات ات۔ شرپمندیں شما زانت کہ ما وتی یوٹیوب چینل تہا زند جتا جتائیں پڑاں چہ سیادی داروکیں واجہانی گپ و تران شمئے دیما کاریں۔ بلے گیشتر ہما مردم گوں لبزانک ء ہمگرنچ انت، ما لوٹیں کہ آہانی خیال و لیکہاں شمئے دیما بیاریں۔ مرچی یک انچیں واجہے گوں ما ہمدیوان انت کہ آئی ء سیادی گوں لٹریچر ء گوں ادب ء ایں و پدا یک استادے، آ کس وانینی یونیورسٹی و کالجاں، کستیں آئی ء جدا جدائیں ہند و دمگاں کستیں آئی ء پوسٹنگ بوتا، تمپ و مچ و نو کوئٹہ ء واجہ استادے۔ و یک کارے کہ مئے کرا بلوچی لبزانک ء ما چاریں رجانک ء حوالہ ء کہ اے پڑا لہتے سال ء اگاں پیسر ما برویں تو مارا ڈکالے گندگ ء کیت، بلے انوں ما گندیں کہ اے پڑ ہم کسے سیر و آباد بوان انت و اے ردا واجہ ہم بلاہیں جہدے و کارے۔ واجہ علی گوہر گوں ما ہمدیوان انت۔ گوہر جان، ما ترا وش اتک کنیں، تئی منتوار ایں کہ تو مارا ٹائم دات، وہد دات و مئے دیوان ء گوں ما مجلس و ہمتران انت۔ ما چونکہ تئی کار گوں رجانک ء گیشتر ہمگرنچ انت کہ تو رجانک ء شریں شریں جوانیں کار کتگ۔ اصلا دگہ زبانانی کرا کہ ما چاریں، فورٹ ولیم ء کہ ہما کہ ٹرانسلیشن و آ چیزاں چاریں، ادا مئے کرا کہ سر سید ء آنی بیتگ، مئے کرا کہ ما اشاں کہ استیں سنگ و شاہیم کنیں، تو دگہ زبانانی کرا و مئے اگاں ما اشاں سنگ و شاہیم کنیں، بلوچی کجا سریں رجانکاری ء ردا؟ باز منتوار واجہ اسحاق خاموش، تو مارا عزت شرپ دات و اے معاملہ ء بلوچی ء رجانک ء ہما کسیں درگت ء حال احوال ء مارا انٹرویو کنگ ء۔ بلوچی ء کسے رجانک ء ہسٹری چون نزیکیں، مطلب انوگیں ہسٹری نہیں، بلوچی ء دیر ء رجانک بوگ ء انت۔ مئے شریں شریں رجانکاراں رجانک کتا ہما زمانگ ء چہ، بلے ایشیں کہ کلاس رجانک مئے کرا نیتکا۔ آ زمانگ ء چہ بغیر مرچیگیں روچ ء ہم مئے کرا مطلب ایشی رجانک کہ تو مطلب انٹرنیشنل رجانکانی گپا ئے کہ فورٹ ولیم و دگہ کسیں ہما دمگاں ہما ادارہاں کہ رجانک بوتگاں و دگہ مثلاً گریک و انگلش ء چہ رجانک بوتگاں یا فرنچ و انگلش ء چہ رجانک بوتگاں۔ اے کدے رجانک مئے کرا نیتکا۔ مئے کرا رجانک یک ایشیں کسی سرسری زورگ بوتا، حالانکہ رجانک لٹریچر ء ہما بہریں کہ آ گرانتریں بہراں شمار کنگ بی۔ پرچہ کہ رجانک ء جند ء عمل ء جند، کار ء جند، اشی کہ تو ہمے دوئیں زباناں کہ رجانک کنگ ء، آ زبانانی نہ صرف ترا آہانی ہما وانگ و زانگ ء، آہانی کسے علم ء زانتکار بوگ لوٹی، بلکن کہ ہما زبان کہ ہما قوماں گوں ریلیونٹ آں، آ قومانی ترا نندگ، پاداہگ، کسٹمز، آہانی دود، ربیدگ، ٹوٹلی زانگ لوٹیت۔ ترا زانگ لوٹا، ادروائز رجانک کستیں شر نہ بی۔ و ہمے واسطہ بلوچی ء مرچی شریں رجانکار بشمول ما شریں رجانکار تنگری در نیتکا۔ یک جہدے، یک کوششے مردم کنگا ہاں، رجانک کنگے۔ ہما کہ استیں جہد و کوشش برجمیں، ناامیدی و شریں گپے نہ۔ صحیح۔ بنداتی زمانگ ء ما گندیں کہ علی گوہر شاعری کا، تاک و ماہتاک ء چاپ بی شاعری کے۔ پدا زیمرا ہم تئی ہمگرنچی استیں، شوقے گوشت کنے۔ تو شاعری ء چہ پدا اے نیمگ ء چونی ء تئی حیال اتک کہ تو رجانکاری بکنے؟ تو وت آزمانک ہم نبشتہ کنے، جوانی جوانی چیز ہم نبشتہ کنے۔ رجانکاری نیمگ ء تئی آیگ چون بیت؟ رجانک چونا منی کہ استیں تو یک حسابے بچار کہ انگریز نہ گوشن ڈیلیبریٹڈلی یکنے دست وت۔ صحیح۔ ہما یعنی منی وتی یک وتی جندے واہگ یا، بلے ایشیں کہ ایشیں ما اے واہگا را آ حساب کہ اودا و شاعری یا کہ شارٹ سٹوریز آ منی و عشق و مہر اتاں نا، میوزک ہم کنے آ بدبختی بو کہ میوزک ء ما علم ء را دربرت نکو، ہما لوگی جنجالانی وجہ منی کماش انتہائی ڈینجر ء اے معاملہ ء من نیشتی۔ آ کستیں واہگ کپی بو۔ بلے ای آ و چیز کہ استتاں، ما ڈیلیبریٹلی رجانک تو گپ ء، آ من کستیں دیدہ دانستہ ای رجانک نیمگا اتکوں۔ رجانک منی کستیں واہگ نہ بوتا، منی عشق نہ بوتا، لو نہ بوتا منی۔ آ منی ریزن ای بوتا، ریزن ای بوتا کہ من چارتگت کہ دگنیا ء مطلب شارٹ اسٹوری رائٹراں یا کہ شاعراں یا کہ ناول نگاراں، ایشانی کرا کلاس چیزاں اے لکھگا ہاں۔ واہ۔ بلوچی ءِ کرا اے وڑیں چیز نے۔ بلوچی ءَ نہ شریں، مطلب، جوانیں ہائی کلاس آزمانکے، نہ کہ مزنیں ناولے کہ آئی ءَ را تو دنیا ءِ شریں ناولے یا کہ آزمانکے ءَ دیم پہ دیم بکنے۔ صحیح۔ ما محض ہمے واسطہ اے کار کو کہ مئے رائٹر کہ ڈنی زبان ءَ نہ وانی یا بازیں زبان چے ہستن کہ آئی گما وانگ نہ باں، انگلش مشکلیں چیزے۔ ہما توش و تاشے کہ ما سکتگ، ما گو ایشاں کہ ما وہدے وتی زبان ءَ کار ءَ رجاں، مئے وانوک ایشاں واناں، بلے یک شریں رائٹرے در کیتیں بلوچ ءِ کرا۔ جوان، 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 اے شر۔ ریزن ہمے بوتگ منی۔ چہ بالیں گلمت کہ تئی رجانک ایں، یوسف، اے سفر کہ تئی بنداتی سفر ایں، پدا انو انگتا تو کہ کارا ئے، افریقن، من دیستا کہ تو گیشتر اسٹوریز یا قصہ ہستا، جی۔ افریقن لٹریچر گیشتر تو دیما آورتا۔ آیا آئی تو اے مارتا کہ آئی تو کہ یا کہ اے اٹریکشن بوتا تئی کرا کہ قصہانی توکا ہمے مارتا کہ اے قصہ تئی بلوچ چاگردا ہوں فٹ بوتگا یا دگہ سوبے؟ سر، ٹرانسلیشن چونا قصہانی ما، یا ریزن ترا ما ساری ترا گوشتگا پدا گوشنی۔ قصہانی ٹرانسلیشن ما محض ہمے واسطہ کتگ ات کہ بلوچیا اے روایت جند بندات نہ بوتگا۔ انٹرنیشنل قصے، ٹیلز آنا، قصہ آنا، کس ءَ نہ رجتگ کتابی رنگ، بلکن دانگ ءُ دروشگی یکیا کتا، بلے ما اے کارا را مستر ریزن منی ایش کہ چائلڈ لٹریچر خالی ایں بلوچی ءَ نا، اودا کس کار نہ کن۔ ہاں۔ نو منی یک واہگے ہمیشہ کہ چائلڈ لٹریچر ءَ من کہ اے مردماناں رجانک کئیں کاریں۔ صحیح۔ تو گونڈو کہ استے وانگ ءِ نیمگا بیا ہاں۔ واہ۔ و دومی ایش کہ افریقن قصہ بلوچ قصہ گوں سک نزدیکیں۔ بلوچی قصہ، تو افریقن قصہ ہم بوانے، ترا آئی ءِ مطلب بازیں چیزے، جیوگرافک، آئی ءِ نندگ و پادگ، سڈ و مڑا، حیا، مڑاداری، صحیح۔ مردم گری، ای افریقن قصہ آنی توک ترا باز گندگ کیتیں۔ او میتھیکلی بازیں چیزاں افریقہ ءِ قصہانی آ ترا محسوس بنت۔ مثال ءِ برا ہمے کتاب ءَ یک قصہ مانے، مرگ ءِ قصہ، ہمے کتاب ءِ نام افریقن قصہانی تو بلوچی اکیڈمی ءَ چھاپتا۔ ایشی ءَ یک قصہ مانے کہ واجہ ہدا یک روچے کہ استیں ہدا ہمے، اے تئی چینارا زال یارا دا لمبی زال نام آ جنتا ہیں۔ آئی آرا مطلب کل ہندوانگا امر کن کہ یعنی تو جنتا بو نون ترا کستے مرگ پر نہیں۔ بلے ہمیں ہما کسیں قصہ کہ ہما پدا ہدا ءِ فیصلہ تبدیل بیت تو آ گوشی کہ بھئی نوں نہ انسان ءَ را مرگی لوٹی۔ تو آ ہمودا ہما باگاڑ نامیں ما سن چے ہے؟ ہاں، زاناں۔ آئی ءَ را کولا کن کہ تو برو کستیں دنیا ءَ منی ہمے پیغام ہم بدے کہ انسان یا برے کہ زند میری پدا ما یا را زندگ بوگ نیلی پدا بلی رو۔ تو سیم ہمے وڑی کسی بلوچی ءَ ما کرگے گو پٹکے گے۔ او خدا کستے آئی ءَ را گوشی کہ تو اے پل و پراں برو، ریچ کستے انسان سرا پلاں بگو تو کہ میرے تر من پدا زندگی کرگے سرا ریچی پراں تو گوش کستے تو میرے و ترا پدا کستے زندگی نے۔ ادا نو پٹک کہ بدوفائی کا۔ پٹک پلاں زوری کرگ سر ریچی تو پراں مئے سر ریچی۔ نو چدا چی کسے انسان ءِ مارٹلٹی ختم بی، مطلب امارٹلٹی، یعنی اے فنا بی، الی۔ نو اے قصہ ءِ سیملیرٹی ءَ تو بچار۔ اے وڑے دگہ بازیں قصہ کہ آ سیملر ہیں، ہم رنگ، ہم دروشم، ہم گونگ۔ بلے ایشاں چہ ابید قصہانی ٹرانسلیشن ءِ عشق منی صرف اور صرف ہمیشہ کہ گونڈو بایدیں لٹریچر ءَ بے۔ چہ گونڈو ءَ را ہچ چیز دیگہ اٹریکشن کن گونڈو لٹریچر سرا بالکل کار نہ بوتا۔ تئی تنی ودی تاکہ میں ہما چاروک ءُ گوشداروک کہ دگہ دگہ جاگہ نشتگاں نزاناں تو وتی کتابانی بابت ءَ بگوش کہ تئی اولی کتاب کدی چاپ بوتا، کجام کجام کتاب انت؟ منی اولی کتاب و بالیں گلمت ءَ۔ و من ترے حال ہم دئی کہ بالیں گلمت ما ڈگری کالج ءَ، عطا شاد ڈگری کالج ءَ وتی لائبریری ءَ ہمودا پٹ و پاس آتوں تو گڑا منا ہمے پرنٹائس ہال نامیں کستے لٹریچر ریفرنس بک کی ہمے من دستا کپت۔ من اے کتاب وھدے چارے من چریں، اے امریکہ اسکولاں ششے گو ہپتے کتابے۔ لٹریچر ٹوٹلی کستے ہما بہر و تہر مانت، فکشن گو نان فکشن۔ تو پٹان پٹان منا ہمے قصہ، فوک ٹیلز انی حصہ ہم کہ اتکوں۔ ترا حیرانگی بی اسحاق صاحب کہ نوبل لاریٹ چینوا چیبے وڑیں مردم ہم کستے ہمے افریقن کساناں شوازگ ہمے کتاب مان کنگا۔ واہ۔ تو مطلب اشنگ منی گوشگے کہ منی و تئی نوبل لاریٹس و خیر مردم نہ ہاں، بلے ہمے کہ مزنیں نام ہاں، آہاں ای درگتا صرف لہتیں مردم ہاں کہ آہاں ای کار کتگا، بلے میں گیشتریں مردماں ای ٹائپ کار نہ کتا۔ من چارے ایشی ریزن اشیں کہ ای مردم گونڈوانی واسطہ کستے ای کارا کنگا کہ میں عاقبت لٹریچر کستے روشنا بی بی۔ واہ، واہ۔ تو من گڑا اولی کتاب بالیں گلمت را ٹرانسلیٹ کو، پدا ما ایسوپ ہے، ہمی کہ یونانی مردکی، ہمیں ترسٹی کرو والا، ہمیں پیاسا کوا کہ ماشما گونڈیا وانتا۔ ایشی قصہ کہ من دیستا کتاب من دی ایسوپ فیبلز من چری سکے اہمیں کتابی۔ صحیح۔ کسانی کسانی انتہائی خوبصورت قصہ۔ اے من کستے چاپی نہ انت، سچکانا چاپ، گلمت ہم سچکانا چاپ تگا، بالیں گلمت۔ پدا افریقن قصہ کستے منی بلوچی اکیڈمی چاپ تن، پدا یونانی قصہ کستے وانو چاپ تگا، تو منی آخری کتاب آ یونانی ادا و بامرد۔ جی ہو۔ اے ہم انتہائی اہمیں کتابی، اسپیشلی ما انگلش اسٹوڈنٹ ہوں دزبندی کہیں کہ گریک لٹریچر ایشہ بلوچی جوان بوانا کہ آہانی انتہائی ضروری پورشنے۔ شاعری ء کہ استیں جہتا، صحیح۔ شاعری ء توکا دا انگلش شاعری ء گا گریک ء کہ استیں سک متانی بلائیں کسے کنکشن است۔ واہ جی۔ تو نزار سرا ہم کارے شاعری ء یہ رجانک کنگ ء کارے بندات کتا، کجا رستا ہے کار؟ نزار ء او ما چونا بایدیں مردم کارے نکاں و حال مدم، بلے ما و ما ککڑاں۔ ککڑو ہے، ایک ککڑا کسی بازار ککا ہی کہ منا ایکا گپتا۔ گڑا اے کار کہ استیں تو اے واجہ منی، اے ما کار کتا کمپلیٹ ہے، کتاب کمپوز ہم من بوتا۔ واہ۔ نزار قبانی بارہ من ترا تشی گوشاں اگاں تو منا ٹائم دیے۔ بالکل۔ نزار قبانی شام دمشق یک شاعری، شام دمگ۔ ای شاعر کہ استیں عربی لٹریچر ء ایشی ء، اسپیشلی ماڈرن پوئٹری کہ گوشے نوکی شاعری ء، ایشی سکی مزنیں مقام ہے۔ و ای مردارا تو ہمیں کہ ہمیں مقام دا عطا شاد ہے، ہمیں مقام عربی شاعری ء ای مرد ہے۔ واہ، دوئیں یکی ٹائپ شاعر ہیں۔ ایشی ء کستیں بربادی دیستا، ایشی ء غلامی دیستا، ایشی ء فرانس ء دستا کالنائزڈ بوگ ء وتی شکل و رنگ و دروشم دیتگاں۔ ایشی ء وتی ناکو خلیل ء رسوائی دیتا و ایشی ء وتی پت ء بزگی دیتا کہ چچو ذلیل و خوار کنگ بوتا۔ ایشی ء وتی وصال نامیں گوہاری کہ آئی ء مات و پت نہ مناں، آئی ء سورا، آئی ء خودکشی ء را گندی و آ گوشی منی لو پوئٹری ء مستریں ریزن ہمے بی کہ منی گوہار ہمے ٹائم ء منی دیما مرگا بی۔ اچھا۔ کہ آئی ء عشق نہ رسی آئی ء۔ اچھا۔ او نزار ء شاعری ہمیچو مطلب ارزان ہے۔ وانگا ہمیچو ارزان ہے کہ مطلب آئی ء شاعری ء را تو وانگا بچارے تو شے ای و انتہائی عام شاعری، بلے ای انچو ڈیپ ہے، انچو جہل ہے۔ سر سہل ممتنع شاعری توکا ہمیں چیز کہ ہاں، ظاہرا بالکل، کسی سطح تو یہ چارے بس آتا ہے۔ بالکل ہمیں وڑیں مرد، ہمیں گپا کہ تو سہل ممتنع والا کنگا ہے، بالکل ہمیں وڑے۔ ایشی ء ای وہ عشقارا انچو خوبصورت بیان کا، مہرارا انچو خوبصورت بیان کا۔ صحیح۔ اچھا، میں چاروک گوشداروک ترا چارگاں، بلے آئے ہم بازیں میں چاروک کہ ہا نوک ادب ء لٹریچر ء گواہانی ہمگرنچی ہستیں۔ آ سرپد بم منی وڑے نزانتکاری ہم کہ قصہ قصہ ہیں۔ تو مارا ہی بوش کہ قصہ چچو تہرا جہان کے لٹریچر ہم چاریں، آ قصہ چچو بہرا بار کراں۔ و آیا مئے کرا چونکہ واجہ جان دشتی ہے، باز اہمی کتاب ہے، بلوچی قصہ ہانی سرا چاپ تا۔ او بلائیں کار ہے، بلوچی اکیڈمی ہے۔ تو مئے کرا اشانی سرا مطلب باز کم خبر بی۔ تہرانی سرا باز کم خبر بی۔ تو کمے اشرا پندے جی۔ ما وتی ایم فل ہم ہمے درگت ء کتگ ات۔ منی ایم فل بلوچی و میان استمانی، ہما کسانی یک ہمگونگی، کمپیئر اسٹڈی من کتگ۔ منی بلکنگی دیمترا اے کتاب ءَ بلوچی اکیڈمی بچاپی، من دئینے، الم دئینے۔ تو آودا ما اے تہرانی ذکر کتگاں، پرچا کہ آ گیشینگ لوٹتگ اتاں کہ مطلب مئے کرا تہنا و دو تہر گیشتر کسہ بیان بی، یکے مئے کرا ہمے پیرابل ایں کہ بیان بی، یکے فیبلز ایں۔ زیادہ زیادہ گڑا مئے مردم ایلیگری ءِ گپ ءَ کناں۔ بلے انٹرنیشنلی کہ کسہ ما چارتاں، اودا آنی تہر و بہرانی کہ من درگیجگ ءَ نشتوں، گڑا منا 12 13 تہر مہلے دست کپت کسہ ءِ۔ مثلاً اودا تئی کرا فیبل ءَ، پیرابل ءَ، پارخ ءَ، ایو پرنچ لبزے، منا سنگتی ایشی آواز گوشتہ، مئے گوما دن ایتے۔ او تئی فیبلاکس ایں، تئی ایلیگری ایں، تئی لیجنڈ ایں، تئی ساگا ایں، اے ٹوٹلی کسے آئی ءِ قسم ءَ۔ بلے بلوچی ءَ تئی کرا صرف سے ہما بہر و دروشم ءِ کسہ چار ءَ موجود انت۔ تئی کرا فیبل استیں جوانیں شکلے ءَ، پیرابلز است انت تئی کرا، تئی کرا دگہ جیڑہ است، ایشی سرا ما گپ کنیں۔ لیجنڈ، لیجنڈ تئی کرا مانگشتہ۔ لیجنڈری کیریکٹرز دگنیا ءِ توکا ہماہاں کہ آ کستے ریئل ہم، بلے وہد کہ گوزی گواہاں بازیں، مطلب، ان ریئلیں گپ۔ ان ریئلیں گپ مطلب اش کہ ان یوژول، غیر معمولی گپ گورا ہم گرنچ کنگ بی کہ آ گپانی وانگ ءَ وت کستے تو وانے، بلے تئی گوش آ گپاں باور نہ کنگ کہ یا ایشی گوما چون یہ وڑو بی۔ صحیح۔ مثال ءَ برے ٹروجن وار کہ استیں گریک، اودا کہ کننتی، ہما کہ ہما اپس ءَ گندے، بلائیں دارے اپسے جوڑ کنن، مردمی مان کنن، پدا ٹرائے کہ استیں شہر ءَ اسپارٹن گراں۔ اے جنگ لیجنڈری وارے، پرچہ کہ ایشی ءَ خداہانی و ایشی ءَ کہ استیں جنانی و جاتوگانی و پارٹیسپیشن استیں جنگ ءِ توکا۔ اوڈیسیس ءَ مطلب 10,000 جن گوں اے جنگ ءَ ایں۔ ٹائرائسس جنانی سربراہ ایں۔ ہمے جنگ ءَ گون ایں گوں۔ نوں مئے مردماں اے کہ استیں چیزا را مکس کتگ گوں داستان ءِ گوما۔ مثلاً چاکر ءَ را مئے کرا داستانانی یک ہیروئے گوشگ بیت۔ داستان ہمے اسٹوری، ہمے قصہ ایں، مت ایں۔ لیجنڈ ءَ و داستان ءَ باز فرق ایں۔ نوں تئی ہمے جنگ کہ 30 سال ءَ چلگا ایں، گوہرام ءَ بوگا ایں، گوہرام ءَ چاکر ءَ، اے جنگ ءَ کجام میتیکل کریچر مان ایں؟ اے جنگ ءَ کہ استیں، کجام کہ استیں جن و جاتو آں چاکر ءِ گوما جنگ ءَ؟ سیمرگ ءِ، مطلب، شاہنامہ ءِ جنگ ءَ کہ تو اود ءَ چارے، شاہنامہ، فردوسی شاہنامہ کہ تو وانے، ہمے جنگ کہ استیں زالے گو، رستمے گو زالے نیام ءَ بوگا ایں۔ اے جنگ ءَ سیمرگ ءِ بلائیں کیریکٹر، سیمرگ میتیکل برڈ ایں۔ اے لیجنڈری وارے، اے جنگ ءَ۔ نوں گڑا اود ءَ تو کجا کہ استیں، اے سیمرگ ءَ را کہ من گوشگا اوں، تو پدا مئے کرا ایشی ءَ کجا گندے کہ آ بلائیں رولے پلے کنگا ایں۔ نوں ما اے گپ ہمے سوچگا اوں کہ لیجنڈز ہم مئے کرا استاں، بلے مئے کرا لیجنڈز مان گیشتگاں۔ لیجنڈز مئے کرا مردماں قصہ پدا کتگاں۔ قصہ و لیجنڈز ءَ پرک ایں۔ مثلاً انوں چاکر چارچم، چارچم قصہ ای لیجنڈ ای نہ ایں، بلے چاکر لیجنڈ ای۔ امل لیجنڈ ای۔ امل لیجنڈ ای۔ چاکر، چاکر اعظم۔ امل لیجنڈ ای۔ اے واسطہ امل لیجنڈ ای کہ وہد باز گوستہ، مردماں نوں ہمے گپ جتہ کہ امل ءَ را پرتگیز کشنت و وراں و لہڑی دیاں و پدا یا جنینی بلکے لاپر بی چاہود چے یا چوکی درو کیتی یا چوکے ناما املانی کناں۔ اے آئی ءَ را لیجنڈ جوڑ کنگا۔ ان ریئل چیزے نا۔ گڑا اے مطلب، اے سوب چی ایں کہ آیا مئے لٹریری مردماں یا مئے ہدارگاں اے تکا کار کنگ ءِ مطلب ارزشت دیما نیتکا یا مردم اے کار گران ایں کہ ایشاں اے تہر نہ گیشینتگاں یا ایشانی سرا ڈسکشن نہ بی، ہبر نہ بی، نبشتہ نہ بی؟ ان، ہچ گران نہ ایں، بچہ مستریں جیڑہ ایش ایں کہ منا بغیر چاہے مئے ہرچ مردمے کہ لٹریچر ءَ گوں ریلیونٹ آں، آ مردم بے تمبل ہما سکیں۔ وانگ ءَ وارکا زبریں زاں۔ وانندہ مانو گوش کہ وانگ نہ زاناں گڑا اے منی بے عقلی بی۔ مئے کرا مزنیں وانندہ مردم است، بلے تمبل کار، بے تمبلی، یک جامبڈی مئے کسے بڈا کپتا نا۔ مئے مردم پولکاری نہ کناں، پٹ و پول نہ کناں۔ نو اے کسے چیز کہ ما پٹتا، ہمے کہ من بیان کتا، منی گپ و نہ، ما اے چا انسائیکلوپیڈیا بریٹنیکا کشتگاں۔ اگاں بریٹنیکا غلط ایں، گڑا من غلط اوں۔ باقی اگاں یا باوستی چدا چی چست بی منی انٹرویو چی پد، شریں گپے۔ لیجنڈارا و ہما کسے داستانارا چون کسے گیشینا۔ ہما کہ ہما طبقہ مردمان گشوکا ہما کسے کلاسے کہ بھئی علی اے گپ حسابا کہ لیجنڈ اے نہ مپتا، اشیارا داستانا لیجنڈ کنائیں، آ اے وڑا لیجنڈ اے، و شریں گپے بی۔ انوگیں وہدا تو بلوچی لبزانک کجا گندگا ئے کہ چی بوگا ایں، لبزانک مطلب شر روگا ایں، شاعری بہ بی، فکشن بہ بی، تو تئی نگاہ تو چون وتی، چونکہ تو ڈنی ادبا وانے، آ ادبا وانے و پدا مئے کرا، مئے لٹریچر انو کجا سر ایں؟ بلوچی لٹریچر روچا یک مایوس کنی و پیزیا نئیں، یا کہ تو آئی چی مایوس نبے، آئی بازیں تکاں شریں شریں کار بوتا و بوگا۔ چوشکہ شاعری و باز الکاپیں دروشمیا بوگا ایں، یا کہ شارٹ اسٹوری رائٹنگ، ناول رائٹنگ، اے سجیں کسے چیز بوگا ایں۔ بلے ترا دلسریں کار نرسگا، ترا کلاس کار نرسگا۔ ہائی کوالٹی تئی کرا کسے کریئیشن نیتکا تنگری۔ آئی مین ریزن اشے، من ترا ساری آ گو، مئے مردمانی کرا، ما ہما لکھوکے گا وانگا ٹائم نی۔ وسرا و وترا بزی کتا۔ آ کسے نوانی، تو نوانے تئی کرا کریئیشن نے۔ تو تچکیں گپے نا۔ تو بوان، تو دنیا بوان، نوکیں لٹریچر بوان، کوہنیں لٹریچر بوان، اے سجیں چیزاں کہ تو وانے، نوں تئی کرا کسے یک شریں لٹریری کسے کریئیشنی درکے تو کہتے تو ایر گندے۔ بلے مئے مردمانی کرا مصیبت اشیں کہ مئے نامی و تامی مردماں یک رندے یک مزنیں شاعری ڈسکشن آ مئے گوما گوشی ما دیوان یا ازرا پاؤنڈ ء بارا گپ بوت۔ دوئیں مزنیں شاعر ہم انٹرویو توکا، شانی نام ءَ نگریں، پدا بلائیں کنٹروورشل کسے چیز جوڑ بی۔ اوشی من دیوان یا نیادی بوتا، ما گپا بوتا، گڑا ازرا پاؤنڈ ء بارا اوشی ما گپا بوتا۔ نو ایشی ء ازرا کہ اشکتہ، ایشی سمجھتہ ہمے اردو والا ازرا ایں، ازرا عباس۔ ازرا عباس۔ شفتے اے سکیں مزنیں جنین شاعری۔ شی من کنتم اشتے اے ازرا، ازرا یا ازرا نہ ایں، اے ازرا پاؤنڈ امریکن مردین شاعری۔ تو میں نوانے حالت کا ایشی۔ مزنیں شاعری سکیں، من نام نگرا۔ تو اے حالت کہ میں کہ بھی نو تئی کرا نوکیں چیز چون کہ مثلاً تو انو نزار ءَ وانے یا کہ ایران ءِ نوکیں شاعراں، سہراب سپہری ءِ وڑیں شاعراں، یا کہ دگہ بخش دشتیاری ءَ رجانک کتا۔ رجانک کتا۔ اے ضروری ایں ایشانی رجانک کنگ۔ بھئی دنیا تر، دنیا اے وڑ کنگا ایں۔ تو ہما اولی نقطہ ءِ سرا اوشتاتگے۔ ہما اولی لفظ ءِ سرا اوشتاتگے، تو الف ءِ سرا اوشتاتگے، بی ءِ نیمگا بیان۔ صحیح۔ اچھا، دگہ چیزے ما گوہر گندگا ایں کہ مئے کرا ٹرانسلیشن کتاب لہتے کہ بوتا و انگتا کنگا انت کہ ما گیشتر گندیں کہ آ اردو ءَ چے رجانک کنگ بنت نا۔ تو ڈائریکٹ کستے ہما زبانی یا انگریزی کم از کم تو آئی ءَ کستے زورے و رجانک کنے۔ مطلب اردو رجانک چے حد ءَ مئے گوما مطلب بلوچی ءَ آیا آئی ءِ اصل ہما شیرگا یا مجگا اصل ہما کہ متن ءِ جند ایں، ہر کشت کت کہ دات کت کناں، وانوکا تا سربوت کت کناں۔ بچہ من و ہرچ رجانکے کتا من اے مزمری و وتگلائی نئے، منی انگلش اچی بوتگا، من ہرچی زانتا نزانتا من چہ انگلش کتا۔ منی انگلش رجانک کنگ ءِ مول و مراد من ترا گوشنگ ءِ وجہ۔ من اردو ءَ لہتے وہد ءَ لہتے چیزانا ٹرانسلیٹ کنگ ءِ کوشش کت۔ من چارے مے گیپادی زبانی نہیں۔ ایشی ءِ تاب، اسٹرکچر، ایشی ءِ گرائمر گوں بلوچی ءَ بازیں رنگ ءَ دپ نوا۔ و پدا مستریں مصیبت اش اردو ٹرانسلیٹر کہ است، آ کہ دومی زبان کہ ترجمہ کنن، بدنیتی کنن سک۔ آنی بدنیت زانے چی، علمی بدنیتی۔ اگن جاگے ویکن آ وتی نیمگ چی ترجمہ کنن۔ مطلب مثالے دیں۔ آ الکیمسٹ تو بچار۔ آؤ۔ سے چار یہ رجانک تو آکسفورڈ کسے چیا وانے، رجانک وانے کم کی طرح اسٹینڈرڈ برز گندگا کیتے۔ منا یک رندے مقبول ناصر صاحب یا مضمون پیش داشت بلوچستان اکیڈمی قربتا۔ من اسے لی مضمون بچار۔ اخبار منا یاد نہ، نوائے وقت چیا۔ دی فال۔ دی فال ءِ سرا غالباً ایشی ءَ مضمون لکھتا، کامیو ءِ کسے، غالباً اگر من بیال مہ بی ہمائی ناول ءِ بابت ءَ چی گڑا دی فال ءِ مرد ءَ کسے زانے چی کتا؟ خزاں۔ وہدے کہ اے مضمون ءَ دی فال ءِ مطلب تباہی، ڈکلائن ءِ۔ چچو بلائیں۔ فال تہنا خزاں نہ انت۔ آ ہما ڈکلائن ءِ گپ، تباہی ءِ گپ ءَ، رسوائی ءِ، ہلاسی ءِ گپ ءَ، سیاسی ڈی ءِ۔ من ءَ مقبول گوشی، اے وجہ اردو ٹرانسلیشن ءِ حال ایں۔ موسم خزاں تو لکھ کہ دی فال ءَ ضروری نہ انت فال خزاں بہ بی۔ نو اے وڑیں کہ بلنڈر با ما کناں ایشاں پدا ہمیشہ، باقی دگہ یک چیزے من ٹرانسلیٹرانی گوں منی دزبندی کہ بلوچی ءَ، بلوچی اسٹرکچر دگرے، اردو اسٹرکچر دگرے۔ من سک باز ٹرانسلیٹراں گوشتا و انگتا گوشاں۔ اے مئیں کہ استیں ہمے مئیں، ایشی ءَ را بلوچی ءَ ترجمہ کنگ ءِ ضرورت نہیں، پرچہ تئی کرا بلوچی ءِ واولز تئی کرا اے چیز ءَ را پورا کناں۔ تو گوشے کتاب میں، میں ٹرانسلیٹر لکھی کہ کتاب ءِ تہا۔ ہاں۔ بھئی بلوچی ءِ تہ نہیں۔ بلوچی ءِ کتاب ءَ۔ ما ہزار ٹرانسلیٹر وتی دیتا، مشتا اے وڑ مکنے، اے تہ کوان جاگہ من تہا پیش دارے۔ ما وائی ردیانی شکار بوتگاں، ما بازیں جاگہاں ما اے ردی کتا، بلے دشتی صاحب ءِ کرا ما یک رندے نشتگ اتاں، گڑا منا گوشی، شما کہ ترجمہ کنے، شما لفظی ترجمہ کنے، اور شما وتی زبان کسے تبا معلوم نہ۔ کہ بلوچی ءِ تب بلوچی چے؟ وتی جتا ایں۔ اگہ وتی تبے، نو تو سجے اندر و میاں کہ ترجمہ کنگ لگے، گڑا عالمی بی۔ گوہر جان، باز وشیں نیادے، تئی سک باز منتوار ایں۔ اے انچیں ڈسکشنے کہ باز دیر ءَ تک کہ 2 گھنٹہ، 3 گھنٹہ من تو ہبر بکنیں، دراجیں سرحال، ایش سرا بہرحال بوت۔ جی، جی۔ چونکہ میرا وہد کمی، تئی منتوار ایں یک رندے پدا کہ تو مارا ٹائم دات، وہد دات، باز باز تئی منتوار۔